Tu ni Topa Pasian in ong pha kal ong pia. Topa kammal tuntong na, han khan na sang ki tu ong pia, na, ong pi pan na hi zong, sa pa hi zong. Siang in Topa Pasian tu hong dap kong sai. Tu ni kop tu laisiangtho sia, zo sung kha sang bang ma in, Kolose lian 3, 20 le kop khat hi. Sia kong sim masa tu. Numei te awng, Topa Pasian kilawm na, pasal te uk na sia na mang tawntung vun, ci. Ciang pasal te awng, na zi te uh it vun. Nasia in kam nasia na zang heak vun. Na zang heak vun, ciang na tanu tapa te awng, nu le pa kam sia na ni vun. A hi nu le pa kam ni na Topa Pasian in a dei na thupha hi. Pa te awng, pa te awng, na tanu tapa te thin-uk natu na hi heak vun. Tabang in na hi le, amate na thinkiam tu hi, ci. Ciang a bela a cikhan ciang, ci na sal te awng, na to te sia na ki tao na, Topa Pasian in thin hong nim sak te, thin hong nuam sak te hi. Tabang in amate mai ah kam te na thong ngai thong bek in na thin ka heak vun, leitung na te ke, na to te kam sia na ni tawntung vun. Na kola sung pan a ba ta ca, ciang ni noi. Tu ni ka son nop sia, Tapidaw nuntak na sung ah, tu ni a thupi bel sia innkuan sia a ki ben ki a thupi bel. Banghang ziam ci le, pawlpi khat i a basic unit hi a. Tu laitak in dangka, dangka sum ah basic unit sia Kawlngam bang sia one kyat bel. Na kyat khat hi. Na ia teng sia ki man nei ngawl. Hi zong America kong dollar hi le pia khat ci zong cent khat ci zong sia basic unit kici. Tabang ma, Tapidaw nuntak na sung mihing te nuntak na sung ah basic unit a cikhan unit ci sia, Kawlngam om lai in, party te in unit kong son tawntung sia. Tasia a cikhan, tasia hong lak nai. Tasia sung ah nuntak tu dan, tua Kolose laisiangtho sung ah, Paul in Kolose pawlpi te tung ah hil nai. Paul in Kolose pawlpi te tung bek a hil nai ngawl in tu ni nuntak natu in hong hil nai. Tua sung ah son te na, a tu kong son te no a kit cet man. America ngam sung ah, tua zat tak mi, tua America ngam sung ah, son le Kawlngam kong om lai in, son sang. Te sung ah Patang thong om ci. Patang thong sia zo tui pai pai ciang long sung ah 175 tung tui khawng hi, tua nitak sia na kiat tawntung patang te om na. Tua sung ah tu nung kum, tua 1991, 92 pawl vun ci lai in research ki vawt. Tua din in ki vawt na. Tua sung ah ki sit ciang in patang thong ah a om sia mi 600 pha hi. Tua 600 a pau sung pan in, tua te nuntak na, te inn le a innkuan sung bangbang nungta ziam ci in a en ciang ah, 600 i nuntak na, te sung bang thong tak, tua bangbang na, hibang theng te ziam ci et ciang ah, a cikhan unit hi family pan in problem ha, mi tam sung pan in. Tua te nu te, pa nu hi zong, pi zong, pu zong i hil na hang hikom in tasia tak tai ngawl. Zel cing ngawl hikom in tasia theng hi ci kimu. Tua sung ah za sawm sung ah luk sia problem nasia bel sia a pa hi ci. A pa in zu le sa le ki dia. Zu le sa, zu taw ki dia hikom a, tasia in a pa zakta nawn ngawl, thu ni nawn ngawl. Tasia hu in, tasia, tua sung ah sawm sung pan luk ci en, vi te ciang a, 60 percent so, te khat kum tua ciang 60 percent so. Tasia a thupi bel pa dinmun sia sung ah innkuan i a phat hong na. Ciang a, sia li so sia thum leleau sia, nu le pa i hil na mama mama. Parental oversight ci a. Nu le pa in etcik na nei ngawl ci. Tasia thupi mama khat hi ci tua American research vawt te in. Tasia ki encik ngawl a, ama le ama tu bang teng ki zui. Ina tate sia a su mama bel hi. Tua ni zali et sung pan a sia thum so sali hi, i tate sia zang ngawl ba. Zali so zali sia sia. Te hi tabang a, nu le pa i oversight ci a, etcikna nei ngawl. Ina, i tate sia i etcik tawntung tu hi, ci. Ina hi sia research vawt sia sia, a vawt song i maw na eima Tapidaw te vawt na hi, na lam sang a family. Tapidaw family sia bangbang nungta tu hi ziam, te sia hong hil na hi. Ciang na, 10 sung pan a 7 sia, ki le leo zang ba ci. 10 sung pan a 7 sia, a nu le pa taw, innkuan taw na kitui tawn ngawl, kikhawl wen zang ngawl, ama tu bang om sak, ci. Ina te teng sia sia, family activities ci a. Family taw luk sia mu kong nei tawn ngawl. Ina te sia sia thupi ma hi. I ta kong te u po, i koi tu zong hi ngawl. I paina ah hong zuisak tu, i hilna ciang zil tu, ciang i kihil hi ngawl te sung ah bang maw, ciang ci sia, in that oversight ci, en cik, te sia hil tu hi, ci. Ina te sia sung ah hi teng, song ko la kat kung kong i na ciang sung ah tua American te, i Tapidaw te etna sung pan. Te sia hi kong tu ni, Tapidaw innkuan i, Tapidaw te innkuan sung ah, America ngam sung ah, i kan tong te sia, hi teng sia, i teng mama kuan hi, ci. Ina te sia sung ah ei zong tu ni, i ngaisun mama tek tu. I tate bangbang kaw hi ziam, i kan hi ziam na, Padang Thau Khong teng ziam. Ina, Padang Thau teng leang teng hi, a su bel teng hi, ci in kilak na hi. A zong, a teang ngawl, a teang, a teang ngawl, te ngawl tu, hi ta zong. Tu ni, te sia a teang tektek na, a om pi bek, hi tu sia sia, lauhuai bel hi. Te sia kong na, Tapidaw innkuan i ka son na, sia sung ah thupi bel sia sia. Zong sung ah Colossi sung ah ci bang ma. Zi te na, pasal thu na ni vun na, ci in zak tau ci. Pasal te na, zi te na it vun na, ci. Te sia sia, step by step in hong kison suk diudiu. Tua sung ah step by step sung sonna, bang kimu diu ci le. Innkuan khat i, Tapidaw nuntakna sung ah, hoi ma in nuntak thei natu na, innkuan mel hoina ci, amasa bel, mel hoina sia sia, bang ziam ci le kitui tawnna hi. Innkuan sung kitui tawn ngawl ci ciang nin lai, nu le pa sep kipan. Tua te, pa le nu tungtawn na, i tate hong teng suk lai, kitui tawn ngawl, te sia. Innkuan i mel hoi natu, mel hoi natu, hoi natu sia sia. Mel ba tel nei ngawl na hoina ci sia sia. Ngual i et lawm natu sia sia, na tu Bible tui ten, kitui tawnna hi. A nina, innkuan sung ah, thinmuanna ci, security maw. Sia sia, eima i innkuan sung ah lung chung i sap natu, i lungmuan natu sia sia, bang kisam ziam ci le, kikhualna kisapna lel. Kikhual ci ciang a, ei i tate ka be sia sia, i hil ciang ina, bangbang kiciang ci le, thin-ukna taw kihil thei. Itna tungtawn a pai a hilna sia hi ngawl a. I hilna sia sia, i thin-uk zaw hikom na, i sat ciang nong kisat nong hi. Tabang na i hil ciang ina, i tate sia na khansak ma hi, ci. I kison thei ngawl a, a thinsung ah lut, la lulut a maw, unconsciously, a thinsung ah ma, i kimu thei ngawl sia sung khansak. I tate, thin-ukna taw i hil sia, i bek lien sia ci kong ma, i vel kong hi zong, ciang i tei si mang, i mit hau ma zong, te sia sia, khualna om ngawl a hi na le, itna tungtawn a pai ngawl a hi na le, i tate na hong tel hi, ci. Tua eima, nu le pa, u ham sa te zong, khat le khat sia, i mai tang puak dan sia sia, kê pê ma le, i kuan om sa te tang puak i man. Khatveivei sia, thin-ukna, khon lot ngawl hi na, i mai tang puak zong kilang, te te sia, kikhualna tungtawn ina, a om thei ki tu, itna, thin te sia, te te innkuan sung ah, thinmuanna om ngawl hi, ci. Amate lung chung maw, lungmuang sia om thei ma ngawl hi, ci. Ciang na, innkuan lungdam nei natu sia sia, itna tungtawn hi. Ina, tu laitak ina, tua research a vawtna sung ah, America ngam sung ah, ta nusia, ta nusia sia, nu te sang, pa te nusia zaw, ci. Ta a kinusia, nu maw pa maw ci sia na nusia tu ci na 60 percent sia sia, pa te nusia ci thong zaw, pa te na nusia bo zaw. Ina, tu nung tak ma na, Zim Than sung a ba na tian na thu suak lai. Pasal khat sia sia, a tate vak zo nawn ngawl a, tu nung kum kul a kum ha lai a, a tate a vak zo nawn ngawl a, a maitik a sak nawn te taisan. Taisan sia na kum kul a kum nga zong ta, ma kum thum sit yang nong sia sia. Hong po kik po le, a nuntakna sia, se yen su hong, a su sial hong bang hong kik. Ama kum kul a kum nga te hong po kik thong yel. Te te sia, okay. A thi sa ki tha mat sa ki ta na. Zum doktak kibai se so. A nungta kik kivawt theang, bang ci. Upadi sia, American te upadi sia. Ina, te sia, ama, a tate en zo ngawl luk hi ki a. Kina, lung wot ni no, a nu sip sia hong puak hi. Hina tabang te pawl kong. Tasia sung ah, pasal te, ei pate sia sung ah, nute ci bangma, pate, pasal te hong nai zi te, tate ni bun ci sia tu sia. Kina, kina dia bang za ta na nupa i zo ciang na, haksa hi ka le, haksa khawm tu ma kici sa, ciang na, lungdam le bang lungdam khawm ki kum tesia, kipiakna sia sia, kina hi ti, kina o mawl bang ko sia sia, tabang na la hi ti. Ciang na, ki-ukna ci sia. A thumna, a lungdamna sia sia, kina, tua te a lina sia sia, ki-ukna. Ki-ukna ci ciang ah, family sung ah ki-ukna ci, koi bang ko pai ziam ci le, eima a ki-uk te, nu le pa in tate pha tak na uk ci. Eima pasal na ci ciang uk te ci, zong na pasal zong, a kisap na mun ah uk tu, te ki-ukna sia sia, nasep khopna hi ci le. Lo an khat, nasepna khat sia sia, seam khawm tek ci sia. Family ci ciang sia sia, nasep khawm nai kom a, tasia sung ah khat le khat koi bang seam khawm ba diam nai. Te ne tesia ki-ukna, khat le sia, i tate na a uk nuam cip, a chu ne nuam cip ba, nu le pa kong te ki vel ba diak te, maw tasia. Tesia tung na hi tuan ngawl. I tate in hong tel tu sia sia, ki-ukna sia sia, ki-ukna sia sia, i family buppi phatna tu hi ngawl ziam, i nasep khopna hi ngawl ziam ci a tua pau ci thupi. Tasia sung ah, ei nu le pate a ni tia a khangham zaw te in tate i uk tu ciang in, tua ki-ukna te sia sia, a ki zawthawk nopna, tungtuan nopna tesia, nang pau ci sia maw, ka ta hi le hon ziam ci te, tesia din mun hi zong ta. Tasia zong na, ka pa in hong hil nopna, ka nu in hong hil nopna sia sia, innkuan buppi khantona, tua nasep khopna hi ngawl ziam ci sia, i ta bo pau su chak tu, a thupibel hi ci. Ciang na, nopsakna, a thupibel nopsakna. Innkuan nopsakna sia bang ci om ziam? Innkuan nopsakna sia sia thupibel sia Topa Pathian. Hina, hisia sung ah, na tate uh ci. Na tate uh sia mong peu ma in, a ci ciang na tua lam ah na tam de ta paisak ni ci. Ya, resa ce. Tapidaw te sung ah. Abang ziam ci le mawtaw pia ni ci. Mawtaw pia sia na ma hawl mawng te, accident hi ci. Mawtaw na pia a, u pung na hawlsak ci sia, ci na ci law kibang ve hi ci tong son ni, bia sung a bi sa tua te. Ai ha, tesia sia, tong bei leitung ah nuntakna sia bong in tua sia sung ah na paisak tu. Na kin ngawl sia bang ziam ci le, tua na tasia tawntung nuntakna, koi sung Pathian kung pai ziam ci hil be pia ngawl ni ci. Tasia thupibel tuai ta. Ei Tapidaw nuntakna sia, tawntung nuntakna. Pathian sung ah nuntakna te thupibel. Innkuan nuam ta nuam le, thupha sang, nopsakna innkuan sia sia Topa Pathian. Hina, i tate tu be nawk zui na to kar sun ke te. Amate a khan hong cin zawk ciang, mawtaw car te to mawtaw car pia ziau. Mawtaw hawl ko sinsak leleau pai, amate teng sia sia, in rai ci a tung ah, etcikna te hong om ngawl a, hilna te hong om ngawl a, ukna te hong om ngawl a, in na te, kholna te hong om ngawl a, na paisak ciang in, ama sia patang sia, uk pong am ta tahen, leitung ah nuntakna nga ngawl bo tahen, a ci taw kibang na. Tasia sang a thupi zaw tu sia sia, tawntung nuntakna, Pathian sia nopsak sia ni lum sa hong. Tawntung nuntakna thu sung ah, min kiang bok a thet na tui na. Timoti masa sung ah ci bangma, Topa Pathian i deina, na ci, the will of God ci na, te ka son tawntung hina te. Fiali kini a du do ni ci sia ma, tesia, lu dai, tau ra, a te ya, toma te ya, bu ti si bu ya, ci ma. The will of God is, ci ve, that all will be saved, ci sia. Kina, tuni a tawntung nuntakna thu sia, ngaisutsakna tesia zawk ciang na, tesia taw a pai innkuan sia sia innkuan nuam sa hi a, Pathian omna mun, Pathian omna mun hi. Leitung ah Topa Jesu, Topa Pathian in a Tapa khat bek nei sia leitung hong paisuksak sia sia, a dang hang ngawl, leitung nopsakna tu ko. Ya, prosperity ci. American kong te hau mama koi ci bangma. Arab kong te hau tu bek bek son ke. Islam kong, Buddha, Arab kong te. Dunia, thupha, thupha i tawntung sia bo, thupha sang. Tong bei sung ah, yek sung ah, tabang in a, liang na bang nia om, kum sawmsali nungta, kum 80 nungta, kum 100 nungta, tasia sung lel ah. I nuntak teng ah thupha sanna tu in Jesu hong pai hi ngawl. Jesu hong pai sia, tawntung sia, tawntung nuntak, i tha sung ah nungta tu tawntung sia, koi sung nungta tu ziam, ama taw nungta khawm tu in hong pai. Takom tena innkuan sung tena hilawm hang sak kong ci. Tena, hisia masabel hi le, a dang teng sung ah lu hong pai hi. Kihilna sung ah, innkuan sung ah. Tua kom na innkuan nuam i suan tu sia, tu ni a thu vive ai khat sim tek. Bek dong maw na, tasia hu in a, innkuan pan na kipan to na, pawlpi sia dong ta bang hong ki tu. Pawlpi i phut sia, pawlpi omsak sia sia, pawlpi sung khel tham po sia sia, piak tham sia ngawl ta. Innkuan bang na omkhawm tek ta, tua ciang in innkuan sung pan na, khat sim tek kikhen ngawl na, tawntung nuntakna la sia, a sik cha sa maw, a sure sa, i hi tu sia thupi hi ci. Tua hang a tu ni na, a thupi bel leitung ah, to pai suk pai na sia sia, a tamzaw ci, America ngam ah, Tapidaw ngam hi kici va za ahihang, a tamzaw na te sia sia, kimangil hi, kingai ngawl, kithudon ngawl, ki-awlmaw ngawl. Hi na, awlmaw ngawlna vive hi sia, tua te hang po sia sia tu ni, i awlmaw theina tua masa innkuan kipan tu sia sia, innkuan sung ah kipan tu sia. Innkuan sia pawlpi no ahi bangma, Jesus i hong uk pawlpi, Jesus a sang pawlpi, tawntung nuntakna sung ah, nuamsa tek zo, lungdam tek zo hi leang, tate zong in a, pate sia thu hong nia. Pate zong na tate ki khual a, ki ensik a. A lal thak tu a ngam tat khak te. Leitung a nopsakna, sia bek nopsakna ngawl hi ci sia lak zo ki po leang, tua ciang na innkuan sia nuam hi ci. Tua sung ah, patang te kihilna te kisai na. Sen ngam ah, Robert Morrison ci sia sia, Sen te, tu nung 17th century lai khawng na missionary a pai. Tasia na haksa peuma, Sen te dong, phura para khawng vive ki kom na, nu le pa, ancestor worship cia, nu le pa biakna bek hi, Confucianism khawng pan na pai. Tasia sung ah, Robert Morrison sia mission na pai, ci pa in tu. Hi sia pa sia Scotland pan na piang hi na. Tua sung ah, Sunday school pan khangto. Sunday school pan khangto pa hi maw la. Tua sung ah Scotland ngam sia khangto pai tu kipan hi ta na set-zung tam peuma. Tua ciang a nu le pa te na set-zung na seam hi ciang a, a tate sia sia, tang kiang uk thei ngawl. Uk thei ngawl ta na Sunday school ci ah te koi sak. Sunday school kipianna zong tua sung pan ma hi na, a tu Bible ci. Ciang ah zong Robert Morrison ci sia pa sia, a nu le pa na seam hi kom ma, puansil zong nei ngawl ta na Sunday school pai zong ngawl. Tua ciang ah pai zong ngawl ta na Sunday ni sia, a lawm te, a bien ko pai ya ma, a pam ko ma a vak, ciang puan le sil, puansil le pha nei ngawl ta na, tua ciang ah Sunday school sya te kikaikhawm ci na. Sunday school ni in puan pha bel sil tu ci na puan leisak. Puan leisak, khatvei leisak. Tua theng se ngawl, a puan la cip. A niveina leisak leleau. Puan suit leisak hi ni na Sunday school hong pai tu leisak. Tasia zong theng ngawl, la cip. Ciang khakbel ciang na Sunday school sya, ci pa in dong, bang na ci ziam ci le. Ma dong innkuan sung tua ah sut na, ai ta na hun piak kong na. Tu sia khakbel hong ki bet hi a, sia la tu ni maw la mo tem te, na la tu le Sunday school pai tu ni hi ci. Tua te zaw Morrison zong, a thin te ki lai hi na, tua pan kipan Sunday school hong pai. Tasia pan kipan to, Robert Morrison ni sia sia, a khakbel te nuntakna ko zong hong piak ci le, Pathian te tung kipia na, Sen ngam kuama pai nop ngawlna mun ah pai na, Sen te doi ta a sak Lai Thiangtho sia phen sak hi ci. Tua ciang, patang i ki u na, biakna sung pan na, ei Sunday school pan na pai te innkuan sung ah ki u na te sia, ei pawlpi pan na Sunday school te na lak hi a, tasia hun a la ciang na, tua Robert Morrison sia sia, a kizang bel, Pathian i zang bel le, Sen ngam te i tha sung a nuntak. Amate tawntung nuntakna nga na sip i ngawl na. Sen mi te za ta tam tu ni na kizang Lai Thiangtho sia sia. Ama i phenna sia tung pan in a, a suakta mihing tampi ta om a. Ta te thaman, thaman le sia sia. Ama te na vantung khol tu hi. Tasia te ki pe ko e Kawl kam zang en leang. Judson in a Lai Thiangtho hong vawtsak. Ama tungtawn na, a piangthak kuama om zong. U Naw te khawng ma hi. Tua lai khawng na sawm zong ku yong pa pi. Ahihang tu ni ciang ah, Judson i nasep ni sia bang ziam ci leang Lai Thiangtho tasia Kawl kam in a masa pit bel Lai Thiangtho bu kivawt sia Judson i Lai Thiangtho. Laibu masa pit bel ci leang. Tasia tungtawn na, ama thi zawk te na, tasia tungtawn na mi bangza kilai tu ziam. Kawl kam taw a zak ciang na bangza kilai ziam. Tasia sia ama i at, a thaici a tu sia sia a ki at. Ama na tasia thaman sia sang nginge tu hi ci. Ciang na, nute hilna taw na, en lai nute tate hilna, pate tate hilna, nute hilna taw leitung lampui mi thupi mama ni om hi ci. Tasia sia kua le kua ziam ci le, John Wesley le Abraham Lincoln hi ci. John Wesley sia barai sang hi a, Abraham Lincoln sia a mang ma, American te a 16 veina thamada suak. A nu na hil. Wesley bang sia sia innkuan sung ah kihilna a nu na ni khat ah tua ta 18 nei zen hi. 18 sia sia ni khat ah khat atu na nai khat sung pia tu nung a Mother's Day zong na ka son zo hi. Tua sung ah 18, ci leang nai 6 le mama hun zang zo. Tua ngawl thing sia nai khat nai khat ni sing tu ngit sa a nu i. Tasia tua na, Pathian thu sang ma, Pathian na kai zon to na ta thang. Abraham Lincoln na leo sia sa ma zong lei lam pi ta na, ciang na a nupi sia thi, nukik ki la la. Te na, zo bi khong, khong lam khong, te lam sia, nukik khong te na, nukik khong te ki mo le, nukik khong te ta it ngawl. Hil le zong, vel le zong, ama sung pan piang ta hi ngawl ve, a vel ba tu, ci kong, thinsung nei ve, hesuak zong hesuak ngawl. Nukik i sia to, Abraham Lincoln le leo sia thamada ciang dong a suak le tu, lam tang pe ma thu sia sia bang. Lai zong sin zo ngawl, tua ciang na a nu na lai sin ba le bang ma so te ngawl, a pa sia sia bang kham lo ta cia, sing ek te le, no, cheng khu tam ma te le. Tasia taw ma, tha tang le lian sia taw a pa hu suak. Thei ngawl a, tha tang le lian dong ciang a nu na bang hi ci le, tua public school sung ah paisak zong, sum pe zo ngawl ta na, a nu na lai hil ci. Lai hil na tua sung ah, dui sung ah, sayuk hong, sakhi hong kap te hun lai khat cia sia, am kiam, jut sak kil kel cia na, tua thing kung hoi bot te bang hat bot. Tasia tung ah na tua ngaw ki ta na, meihol taw a ta lai hil. Tua ciang bang hi lai ci le, mei nei ngawl ta na, ama kham tung ah mei la ti bang ma, ta ci mom na, amate na sia koi sung ka na zong. Hi tua pan a, mei la taw lai hil hi ci le, sun teng a pa hil, a pa hu, zan ciang a, khua zing ciang a, a nu na tokbek tong tung ah meihol taw a na lai hil sia sia, ama na ma lai hong sin to, self-taught taw ka to, ka to dong ciang a, ka bek ta upadi la. Upadi la no sia na, thamada dong ciang thing bit dong a, America thamada minthang bel suak mama hi. Tua na tu ni a innkuan hilna ah, nu pha bel te hilna ah na a khangto. Tua bangma tu ni zong nu te zong, tu ni zong sung nu te, te um, i ta te hilna sia sia hat a, a ci khan sia sia innkuan pan hi zaw. Tasia sia thupi bel ci sia po na tu. Ciang na nu hil ngawl, pa hil ngawl na khangto khat om leleau. Tasia sia thamada McKinley a thatlum sia pa, tasia pai kiang di. Tua thamada William McKinley sia sia Abraham Lincoln bangma ki thatlum thamada hi. Tasia that pa i nuntakna taw son te leang. Hi na a pa sia hau mama hi ci. A pa hau mama, sipuai bek vawt, ciang a luk ngan sum bek ah man nei ta na, a tapa te sia sia ngai ngawl, thakin ngawl ta bang na om sak. Ciang a bang bang hi zong ci le taw, patang luk sia sik dat a mai thinsung ngaisutna thin kiang ma mai ta na, patang luk hi ka sam na, ama na ma thatlum tu kipan. Tua ciang a, a kim a pam teng na ama sia patang te koi ki sia ne sia ba, ngaisutna man ngawl hi tu hi ci kom na koi. Tasia koi sia na, tua patang te kepna i tai, patang thong bang bung san mai ti ve tasia hun lai ah. Ni na, tua sung ah koi. Khat vei ciang a kum 4 kom ma om zawk ciang hi patang no sia sia dam zo zam e, ci na, ki suakta sak hi ci. Tasia, tua zawk ciang a ama sia pasal hong suak, sia zi khong hong nei, ta zong nei ci. A zi, ciang na a ta nei zo lian, a zi hong thi pai sia. A zi thi zawk ciang ma thinkiam leleau. Ciang ama, a tapa sia sia, a ngaisut a man ngawl. Tua na a ngaisut a man ngawl hi ci leleau a ta sia nu. Ciang a pa sia sia ama le ama ki that tu a ngaisut a man ngawl a ta, tasia pa tungtawn a, bang hong hi ziam ci le, hong khangto vial, hong khangto vial sia na, tua tapa no sia na, khat vei ciang a Buffalo tua, New York Buffalo sung ah, matiang i tua, tua sung ah thamada McKinley sia sia te ya ho tua paina sung ah, nuk set zawk ciang a thau taw kap thisak hi. Tua tapa sia, in rai sia, a pa sia, a pa na tapa khat bek a nei. Tasia zawk ciang a tapa tasia sia, a pa thi zawk ciang, a pa sia thi ta na ama bek hong khangto. Hong khangto zawk ciang ama sia a thuak ma. Hin ma, etsuk ciang na a pu sia a hau khat hi. Ciang na a pa sia sia a pu i nusia hi. Tua ciang na a pu i nusia zawk ciang ma, a pa na ama ta nei, ta khat bek a nei hi. Tua a nu thi sia sia. Ciang na a pa hong thi san, ciang na ama khangto. Ama khangto zawk ciang a bang, a minthan nop hang maw, bang hang ma ci na Buffalo, New York State Buffalo ah thamada McKinley na campaign vawtna a paina sung ah matan kisi na tua sung pan a thatlum hi. Hi na, zua sung ah tawpi lo te, innkuan taw kisai na en ciang na, tu te tampo, a piang thu tampo. Ciang na tu laitak i ngam sung lampi te mama zong, a pung san, a omdan a man ngawlna en ciang a, a no pan a kipan sia pan a hong piang thu te ni bek hi ci sia. Ki mu tua kom na, innkuan i thupina ci, Tapidaw te innkuan thupina. Yak sung ah ci bangma, nu na pate, pasal te it tu, pa na zi te it tu, tate na nu te thu it tu, pate na, nu te sia, tate sia itna taw hil te. Ngit cin u nau ki hil ngawl tu. Tua ciang sila te na to te zong mi hong ci. Tua ciang sila hong mu. Na nasep na kong long sia, tu lai tak boss, ka boss, ka ta ci, a kici te sia i nasepna zong na, boss i nung sang. Tu lai tak lo, nasepna kisai na, i boss ma, i to ma sua hi le. To pa ci lem te ngawl le, tua te sia hi bangma pai suk thu hi ci. Tapidaw innkuan sung pan a piang thu sia, i khantona thu bekma hi a. Tua Tapidaw innkuan sung pan a pha tak a kal suan ngawl te sia, hi ngawl mi piang. Tu nung, thamada lui Clinton i a piak ta na om lai na bang kici ziam cile, te sia tungtang zong sia research ki vawt. Ama sia a no lai a pa na nusia hi. Tua ciang na Hitler, leitung bup lal cip sak nong Hitler, a pa sia Jews te hi tua ka bia. Ama Jews ngi nge hang Jews te that lum sia tu. Tua ciang Osama bin Laden ci kok te dong ma research vawt sia te, a mi ngan a tam, te sia tua. Ahihang tua na ngawl taw kibang ngawl a. Ngam lampui pi kong u po ngam ta ci sia, a family a kipatna sia pan ma, man ngawl hi ci. Tua thin sia a thin sung ah om tawntung, om tawntung a. Tua ni khat val ciang na hong puak kuai, puak kuai tong te hong puak thang. Tua kom tuni, ei Tapidaw te, eima i basic unit innkuan sung pan na, ama kammal tung tawn na kal suan tek tawng. Tua hile, Paul i ci. Yak sung ah Paul, Peter tung ah ama a hilna teng, kammal teng sia tuni i gawm teng na hile, innkuan se nuam tua, ciang na Topa Pathian tung tawn na a nungta, inn hi tua, basic unit hi tu hi. Te sia, tuni i ngaisun ma kul hi, mailam sang tu na, ei, a nu le pa i ci zawk ciang i tate, amate it tu na, a lawm thupi bel tu piak te sia. Sum le pai kul vawt ci, sum le pai ngawl i nusia te sia, a muan i pia ngawl le, amate i nu le pa i nasep a khan tu le i thei na tu nei tu. Tua ciang na a vawt pa hi Pathian sia, hong it, tawntung itna tua sia, Pathian itna thu sia thupi. Tuni na, tua sia, tuni family week hong ôri ka le, family taw kisai, innkuan taw kisai na, a thuna kong sang, thupi bel sia, ama sa it bel sia hong vawt Pathian. Ama na Tapa khat bek hong pia. Tua sia min tam bawl tu na, ama taw na, ni khat ni ciang na, khat zong kikhen ngawl a ama taw omkhawm tu, Topa na hong tan sa. Ama taw kikhawl a tuni om ne sia, mawna hang hi a, tua mawna sia hong tan sak hi a, ama sa hong sa hi a. Ni khat ni ciang tawntung nuntakna sia, ama taw omkhawm tu, Pathian na ama taw omkhawm tu lian hong dei. I mawna tam po ama na hong maisak ciang, tua maisakna hang kom a, ama taw om. Hong maisakna tua sia, a Tapa hong pia. Hong tan ci sia tua sia hi a. Tuni na khat veivei san te, a na piang thei lo le, ngawk na na ngai lo le ci a, zo si zong na hi a. Tuni na Pathian thu pan, Pathian sang pan na hong sip sang te ngaisun. Bangza tan ni nin ka leng, bangza tan lal ka leng, bangza tan sek ka leng, innkuan sung ah. Cile san nuntak lai, a sek ciam po kibang le. Patang no khat a ngil lo tu hil kul ma. Ui khat sia, bang kam a nap na tua ui nap ke na tua hil kul, ama hil kul zia bang. Ngasa te tui sung ah nungta sia, ki vawt sa zo. Tua ma ei zong mihing te zong, leitung nuntakna sung ah, mawna vawt tu bekbek ma ki om zong. Tua mawna tampo sia hong maisak tu Topa, Tapa khat bek hong pia, Tapa a sang sia, a Tapa tin mun hong mu tawm Nang tin mun, kei tin mun hong mu nawn. A Tapa min lo pa ciang mu mawna. Ka Tapa sang mu ciang na, a Tapa ni mu, a ta ni hong mu kom na, tuni na nuntakna ama na hong pia, tawntung nuntakna hong sang ci sia, tuni na theamnopha kitong ci na. Thu za hong tong na sak tu. Topa na zia ciang po thu ma, innkuan pha hi tu na, lam hong lak tawntung ta hen. Amen.